تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلمن پٔتۍ کِنۍ نماز چھُ پران صحابی رسول۔ نماز مۄکلاوان پٔرِتھ، سلامٕے یوت پھیران، فجرن جلدی جلدی نیران واپس۔ اکھ دۄہ گوٚو، زٕ دۄہ گٔے، ترٛےٚ دۄہ گٔے۔ نبی پاکو فرمووُکھ، فرمو، میانیو یارو، میانیو جانثارو، تلہٕ أمِس میٲنِس یارس ؤنِو، اے میٲنِس صحابی، ژٕ کیازِ نیران جلدی جلدی؟ نماز پٔرتھٕے یوت رُکان کیازِ چھُکھ نہٕ دُعاہس؟ اے میانہِ یار، ژٕ کیازِ جلدی نیران؟ فرماوان یہِ صحابی اورٕ در جواب جواب دِوان، دپان، ٹاٹھہِ نبی، بہٕ چھُس گرٕ اوے نیران، خدایہِ سُنٛد فرض جل جل مۄکلٲوِتھ۔ مےٚ چھُنہ گرِ ہمسایہِ یہوٗدۍ، تٔمِس چھُنہ آنٛگنس منٛز خٔزٕر کُل، اتھ خٔزٕر کُلِس چھِ لایہِ خٔزٕر پتھر پٮ۪وان۔ مےٚ چھِ بچہِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ، بہٕ چھُس دپان، یِم بچہِ ما تُلن تِم خٔزٕر، ہمسایہِ سُنٛد حق ما کھسٮ۪م بارِ، یا رسول اللہ۔ یہِ گوٚو آدمیت احترام آدمی، باخبر شو از مقام آدمی۔ اے میانہِ ٹاٹھہِ تاجدار، اے میانہِ دل کہِ قرار، یہِ کُس انسانیت چھتھ ہیٚچھنٲومٕژ، یہِ کُس رفاقت چھتھ ہیٚچھنٲومٕژ، یہِ کُس شفقت چھتھ ہیٚچھنٲومٕژ؟ ییٚلہِ اَز کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس جوانس کُن نظر ترٛاوکھ، أمِس جوانس بوے بوزنہٕ چھُے نہٕ یِوان کینٛہہ، أمِس جوانس ہمساے چھُے نہٕ بوزنہٕ یِوان کینٛہہ۔ لایہِ خٔزٕر گٔیا یہوٗدِس قدٕر کرٕنۍ دوٗر کی بات، نصرٲنِس قدٕر کرٕنۍ دوٗر کی بات۔ یہِ چھُ پننِس بٲیِس تہِ، اگر بوے شۄنٛگِتھ آسہِ، یہِ وۄتھِ صُبحٲے مگر زٔمیٖن ژوٗر کرنہٕ خٲطرٕ۔ معٲفی دیٖزیو۔ یہِ گژھِ جلدی جلدی خاص بیل ہٮ۪تھ، دَپہِ بٲیِس نِمہٕ زٔمیٖنہِ فُٹ ژوٗرِ۔ یہِ رُوِ وِرماو، ۂج تھاوِ وِرماو رُوِتھ۔ ییٚلہِ بیٛاکھ ؤری دِیَس دَکہٕ اَنہِ بیرٕے وٲلِتھ تہٕ کَرِ قبضہٕ۔ آ، یہِ چھُ سُے مُسلمان، یہِ چھُ سُے أزیُک جوان، أزیُک مُسلمان، ژٕ مُسلمان، ییٚمِس نہٕ پروردگار پگاہ قیامتٕکۍ دۄہ قدم دِیہِ کرنہٕ کینٛہہ۔ دَپٮ۪س، وَن لُکہٕ ہٕنٛدِ حقُک دِ گۄڈٕ سودا۔ گۄڈٕ دِ لُکہٕ ہٕنٛدِ حقُک، ییٚتٮ۪تھ کر اظہار لُکہٕ ہُنٛد حق کیٛاہ چھُکھ کھیوٚمُت۔ یاد چھُم پٮ۪وان پنُن تاجدار، تاجدار عرب و عجم، للکار کے اونچا کہہ دو محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، تاجدار پٮ۪وان یاد۔ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم، یہوے تاجدار چھُ فرماوان، اکہِ دۄہ صُبحٲے صُبحٲے عبدالرحمان بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوس، دپان چھُس، اے عبدالرحمان، بہٕ ونے کتھا، مےٚ وٕچھ دلیٖلا، مےٚ وٕچھ خوابا، خوابس منٛز وٕچھُم میٲنۍ صحابہ گٔے جنتس دٲخل۔ مگر یِم غریٖب ٲسۍ، کیٛاہ، کیٛاہ؟ اللہ کٔرِنو یٲری پروردگار۔ ؤنِو بڑِ بڑِ، یِم کیٛاہ ٲسۍ؟ یِم غریٖب ٲسۍ، یِم لاغر ٲسۍ، یِم ناتوان ٲسۍ، یِم بے سہارٕ ٲسۍ، یِم مفلس ٲسۍ، یِمن غربتن نال اوس ووٚلمُت میانیو صحابو منٛز، تِم گٔے باقیو برونٛٹھ 50,000 ؤری جنتس دٲخل۔ اوے فرماوان، اکھ غریٖب، اکھ مسکین، ییٚمِس نہٕ دولت آسہِ، ییٚمِس نہٕ رۄپیہِ آسن، ییٚمِس نہٕ مال آسہِ زیادٕ، یہِ گژھِ مالدار سٕنٛدِ کھۄتہٕ برونٛٹھ 50,000 ؤری برونٛٹھ جنتس دٲخل۔ تلہ کٔرتو پننہِ غریٖبی پٮ۪ٹھ فخر، تلہ کٔرتو پننہِ لاچٲری پٮ۪ٹھ فخر۔ تاجدار دو عالم فرماوان دعا، أسۍ منٛگان دعا، خدایا بلڈنگ سوز، أسۍ منٛگان دعا، خدایا 10 گاڑِ سوز، أسۍ منٛگان دعا، خدایا باغس کٔرزٮ۪م برکت، أسۍ کران دعا، خدایا رۄپیہِ سوزُم، أسۍ کران دعا، خدایا مال سوزُم، نبی کران دعا، اللہم اجعلنی مسکینا، خدایا مےٚ تھاو غریٖب، ہاے، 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 خدایا مےٚ تھاو، بڑِ ون سبحان اللہ، اگر نہٕ وُنہِ تہِ چھُکھ بیدار گوٚمُت، بڑِ ون سبحان اللہ، نہ تھدِ ون سبحان اللہ۔ نبی پاک ونان دپان، خدایا مےٚ تھاو۔ ٹاٹھہِ نبی تہِ کیٛاہ گوٚو؟ دپان، قیامت کہِ دۄہ تہِ تُلزٮ۪م غریٖبن سۭتۍ۔ اے نبی، نعوذ باللہ، تُہۍ چھِوا غریٖب؟ دپان، نا، نا، پروردگارن فرمووُم۔ دوٚپُن، اے نبی، اشارے یوت کر، اشارے یوت کر، اشارے یوت کر۔ یِم مکٕکۍ سٲری پہاڑ بناوکھ سۄنہٕ سٕنٛدۍ تہٕ پتہٕ پتہٕ پکہِ نہٕ۔ اوے ونان سیدی اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، دپان مالک کونین ہے، گو پاس کچھ رکھتے نہیں، دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں۔ دپان یہِ چھُ مالک کونین بنومُت ذات پاک حضرت۔ ژٕ کوٚرمُت خالقن چھُکھ مالکے کو، تُل قلم مغفرت منگانا آس۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا۔ اتھ کر نیبر ون دپ یا حبیب خدا، شفانا الامان الامان منگانا آس۔ آ بڑی بڑی صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا۔ یہوے نبی کائنات سُنٛد رب فرماوان، نبی سٕنٛزِ زبٲنۍ، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى۔ یہِ نہ چھو زبانہِ نبی کے، یہِ چھِ زبانہِ ذاتِ پاکہِ حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ جل جلال۔ یہوے نبی ہیٚچھناوان احترام، یہوے تاجدار ہیٚچھناوان احترام، یہوے رسول کریم ہیٚچھناوان احترام، انسانیتُک احترام۔ اما کمہِ آیہِ ہیٚچھناوان احترام؟ تۄہہِ چھا مےٚ کُن توجہ؟ اما کمہِ اندازٕ ہیٚچھناوان احترام؟ اما کمہِ طریقہٕ ہیٚچھناوان احترام؟ بُڈا اکھ آے، یہے چھِ تھوڑا دماغی، أمِس چھُنہٕ دماغ صحیح کینٛہہ، أمِس چھُنہٕ خیال صحیح کینٛہہ۔ اللہ اللہ، یہے چھِ آلو کران تاجدارس۔ ییٚلہِ آلو کران، ابو بکر صدیق، بڑِ ؤنِو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یِم چھِ آلو دِوان، دپان قربان لگو یا رسول اللہ، زُو وندو یا رسول اللہ، قریب ما گژھِو أمِس ماجہِ کینٛہہ، نزدیک ما گژھِو أمِس ماجہِ کینٛہہ، یا چھِ دماغ رژھ کھنڈ دٔجمٕژ، یا چھِ بدل حالن منٛز یا رسول اللہ، أمِس نہ آسہِ دماغ کٲم کران کینٛہہ۔ فاروق اعظم تہِ یہوے ندا دِوان، مگر نبی نازنین قریب گژھان، اتی دپان، ون میٲنۍ بیٚنی ونُن کیٛاہ چھُے، ون میٲنۍ موجی ونُن کیٛاہ چھُے؟ دپان، أمۍ دِژ آواز، دوٚپنس، اے محمد، ؤتھِو ییٚتٮ۪تھ ونہو نہٕ کینٛہہ، رژھا نیرو اُکُن پہن، ہوٚتٮ۪تھ ونے کتھ۔ دپان، ییٚلہِ نبی پاک پکان پکان اُکُن گٔے، دوٚپنس، ییٚتٮ۪تھ ونے نہٕ کینٛہہ، ہوٚتٮ۪تھ ونے، ییٚتٮ۪تھ ییٚلہِ توٚتتھ واتان، دوٚپنس، ییٚتٮ۪تھ ونے نہٕ کینٛہہ، بڑِ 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 بڑِ، ییٚتٮ۪تھ ونے نہٕ کینٛہہ۔ ییٚلہِ ہوٚتتھ واتان، زُو وندو، بڑِ بڑِ ؤنِو، دوٚپنس، ییٚتٮ۪تھ ونے نہٕ کینٛہہ۔ پکناوان پکناوان مدینے پاکس، یہِ ستنو پروردگار تۄہہِ تہِ مدینے پاک۔ یہِ مدینہ پاک، یُس دنیاہس منٛز جنت، یتھ فرمووُکھ، من بين منبري إلى روضتي روضة من رياض الجنة۔ نبی پاکو فرمووُکھ صلی اللہ علیہ وسلم، کیٛاہ فرمووُکھ؟ فرمووُکھ، میانہِ روضہ پاک پٮ۪ٹھ، میانہِ ممبر پٮ۪ٹھ سٲنِس روضس تام یُس یہِ جگہ چھُ، یہِ چھُنہٕ مدینُک جگہ کینٛہہ، یہ جنت کی جگہوں میں سے ایک جگہ ہے۔ أسۍ گژھو پتہٕ جنتس، نبی سٕنٛدِ خٲطرٕ جنتٕے مدینس منٛز یِوان اننہٕ۔ وۄنۍ ییٚلہِ نبی پاک چھِ پکان، فاروق اعظم ونان، دپان، "ٹاٹھہِ نبیو زُو وندے، جان وندے میانہِ نبی، أمِس چھُنہٕ دٮ۪ماغ صحیح، گرمی چھِ واریاہ زیادٕ، تُہۍ چھُو نا جسمہِ مبارکس گرم لگان؟" یورٕ نبی پاک فرماوان، دپان، "میانہِ یارو، ییٚلہِ نہٕ وۄنۍ بہٕ تہِ بوزس تہٕ پتہٕ کُس بوزٮ۪س؟ أمِس ما چھُ کٕہٕنۍ بوزان؟ ییٚلہِ نہٕ وۄنۍ بہٕ تہِ بوزس تہٕ پتہٕ کُس بوزٮ۪س؟ ییٚلہِ نہٕ وۄنۍ بہٕ تہِ ناد تھاوس تہٕ پتہٕ کُس دایس؟" أسۍ چھِس ونان، ژٕ تہِ ونُس تہٕ بہٕ تہِ ونس۔ تلا بڑِ ون یا رسول اللہ، بڑِ ون یا رسول اللہ۔ نا، یہِ نا گوٚو نہٕ محبت۔ تلا وٲنجہِ ون یا رسول اللہ، نا، بڑِ ون یا رسول اللہ۔ تلا کرُس آلو، ون بڑِ یا رسول اللہ۔ تلا محبت ون یا رسول اللہ۔ تلا دل ون یا رسول اللہ۔ تلا زبٲنۍ ما ون، دل کھار نال، بآواز بلند ون یا رسول اللہ۔ تھدِ ون بڑِ بڑِ یا رسول اللہ۔ دپُس، "ٹاٹھہِ نبی، أمِس وٕنۍ کتہِ، أمِس پاگل زنہِ کٔرتھ تھپھ، أمِس بوٗزُتھ فریاد۔ یتھ مجلس منٛز تہِ کۭتیاہ آسنَے تِم، یِمن پنٕنۍ فریاد آسن، یِمن پنٕنۍ مصیبت آسن، کورِ مٲلۍ کۭتیاہ آسن پراران، یِمن نہٕ سورُے سامانٕے کورٮ۪ن۔ ییٚتہِ کۭتیاہ آسنَے تِم گۄناہگار، یِمن نہٕ گۄنہن مغفرتٕے بنان۔ ییٚتہِ کۭتۍ جوان آسن تِم، یِم نہٕ گۄنہو منٛز نٮ۪برٕے نیران، یِم صبحن تہِ گۄنہٕے کران، شامن تہِ گۄنہٕے کران، یِہٕنٛز زندگی وۄتھوٕنۍ گۄناہ تہٕ بیٚہوٕنۍ گۄناہ بنیمٕژ۔" اے ٹاٹھہِ نبی، ییٚتہِ کۭتیاہ آسنَے تِم، یِہِنٛدۍ دِل آسن تڑپان مدیٖنَے پاک واتنہٕ خٲطرٕ۔ لز ٹاٹھہِ نبی بُلایَن نا مےٚ سان یہِ جماعت مدیٖنَے پاک۔ ز رحمت کن نظر بر حال زارم یا رسول اللہ۔ بڑِ ون، ز رحمت کن نظر بر حال زارم۔ لوان غریبی چھی نال وولمُت تہٕ ونُس، دپُس غریبم بے نوایم خاکسارم یا رسول اللہ۔ غریبم یا۔ وٕنکٮ۪ن ما بیٚہہ خاموش، غریبی کاسی پروردگار، بڑِ ون۔ دپ غریبم یا۔ کتہِ چھُکھ ندا دِوان، تگنٕے چھُے نہٕ دیُن۔ تلا لولہٕ دِ ندا، لولہٕ دِ ندا، ون غریبم یا۔ زُو وندے بڑِ بڑِ ون غریبم یا۔ دپُس ٹاٹھِ نبی ذلیلم یا۔ حقیرم یا۔ چو بازوئے شفاعت را کشائی بر گنہگاراں، مکن محروم جامی را در آں آں یا۔ مٔتۍ بٔنِتھ دیوان بٔنِتھ ون غریبم یا۔ دیوان وار ون غریبم یا۔ دپُس ذلیلم یا۔ کائناتُک نبی کرن بیان، 18 ساسن عالمن ہُنٛد آقا کرن بیان، دپان یا ایہا الانسان، اے انسان بوز بوز، اے انسان۔ توے دپان ییٚمۍ اکھ انسان مور، تٔمۍ مور نہٕ اکھ انسان کینٛہہ، تٔمۍ کوٚر پوٗرٕ انسٲنیتُک قتل۔ تٔمۍ کوٚر پوٗرٕ انسٲنیتُک۔ واے یِمن کٔشیٖرِ ہٕنٛدٮ۪ن تِمن دٔرِندن کیٛاہ وَنو؟ ہاپُتھٕے چھُ کھٮ۪وان، تٔمیٖز چھُس نہٕ آسان کینٛہہ، سٕہے کھٮ۪وان تہٕ تٔمیٖز نہٕ آسان کینٛہہ، ہوٗنَے ژوٚپ دِوان تہٕ تٔمیٖز نہٕ آسان کینٛہہ۔ کٔشیٖرِ ہِنٛدِ جوانو، ژٕ گِریوکھا أمِس ہاپتہٕ سٕنٛدِ کھۄتہٕ، أمِس ہوٗنۍ سٕنٛدِ کھۄتہٕ؟ ژےٚ مٲرٕتھ پننی کوٗر۔ پننی کورِ کوٚرُتھ 9 ؤرشہِ کھش، ہا دٔرِندٕ صِفتو، ژاوٕے نہ اتھ دِلس آر تہِ، ژاوٕے نہ اتھ دِلس رحم تہِ۔ نبیَن ما فرمایاو، انا ابو البنات۔ لو کورِ مالیو، ہا کورِ مالیو، یِمن کورِ زایوٕ، تِم بوٗزِو، بوٗزِو، کوٗر زٮ۪نہٕ سۭتۍ نہ ٲسۍزیو ڈٮ۪کس درٛہ کھالن کینٛہہ۔ نبی کرن بیان، کورِ مول چھُ محمد رسول اللہ۔ نہ، نہ، پننہِ کورِ ہُنٛدُے یوت مول نہٕ کینٛہہ۔ یا ژےٚ زایی غلام قٲدرا کوٗر، ژےٚ زایی عبدالسلاما کوٗر، ژےٚ زایی مُزمل صٲبا کوٗر، ژےٚ زایی طاہا صٲبا کوٗر، یہِ زایی پتہٕ ژےٚ۔ نبیَن چھُ گۄڈے یہِ پنٕنۍ کوٗر بنٲومٕژ۔ یہِ گوٚو نہٕ سبحان اللہ ونُن، بڑِ ون سبحان اللہ۔ نبی پاکن چھُ أمِس کورِ دیُتمُت پانے جگہ، توے ووٚن نبی پاکو، فاطمۃ، ہاے، ہاے، فاطمۃ بضعۃ منی۔ یہِ فاطمہ چھَو نہٕ میٲنۍ کوٗرٕے یوت کینٛہہ، میانہِ کرٛٮ۪نہٕ مازُک ٹُکڑٕ چھِ فاطمۃ الزہرا۔ کائنات کِس مٲلِس دِوان سبق، عالمن ہٕنٛدِس مٲلِس دِوان سبق، کورٮ۪ن بد نظرِ وٕچھن والہِ جوانو۔ اے کورِ متعلق غلط نظر تھاون والہِ جوانو۔ یادٕے چھُے نہ پٮ۪وان، دَپان ییٚمۍ بدنگٲہی کٔرمٕژ آسہِ، یُتھُے قبرِ منٛز وَسہِ یوت، سیٖکھ یِن نارو تٔژراونہٕ، یِمَے یِنَس چشمَن ترٛاونہٕ۔ واے میانہِ جوانو، ژےٚ چھُے نہٕ گاسہٕ ٹُٹُر أچھ منٛز برداش گژھان کینٛہہ۔ اگر موزٕ دی چشمَن منٛز برداش گژھان کینٛہہ، مےٚ ونتہٕ میانہِ بُزرگ، میانہِ جوان، قبرِ منٛز کتہِ کرکھ نارو سیٖکھ برداش؟ اے پروردگارا، یتھ سان مےٚ سان یتھ جماعتس از مغفرت، مےٚ سان یتھ جماعتس از نارس گُلزار، مےٚ سان یتھ جماعتس کٔرمٕتٮ۪ن خطہن عفو۔ نبی پاک فرمان، فاطمۃ بضعۃ منی، فاطمہ چھِ میانہِ جگرُک ٹُکرٕ، میانہِ کلیجُک ٹُکرٕ۔ یاد تھٲیِو سٲری کورِ مٲلۍ، کورٮ۪ن ٲسۍزیو قدر کران۔ واے کیٛاہ وَنٮ۪کھ بڈگامہِ کِس تٔمِس دٔرِندس، ییٚمۍ کوٗرٕے مٲر تہٕ پتہٕ لوگنس کٹر، سُہ تہِ اوس مُسلمانٕے۔ از گوٚو بڈگٲمِس منٛز، پگاہ گوٚو شہرس منٛز، کٲلۍ کٮ۪تھ ہیٚکہِ پنجپوٗرِس منٛز تہِ گٔژھِتھ۔ ییٚلہِ نہٕ یہِ جوان ہاپُت بٔنِتھ، ہاپُت بٔنِتھ مُسلمان بنہِ۔ یہِ چھُ ہاپُت بنیومُت، یہِ چھُ سٕہہ بنیومُت، یہِ چھُ ہوٗنۍ خصلتس منٛز مُبتلا گوٚمُت۔ أمِس چھَنہٕ اِنسانیت روٗزمٕژٕے۔ نٮ۪بر کَنہِ آسان گژھان حی علی الصلاۃ، یہِ آسان سگریٹ چٮ۪وان تہٕ دٕہ ترٛاوان بٕتھِس۔ وۄنۍ ییٚلہِ مسجد تہِ دِژاوُس توفیق خۄدایَن اَژنُک، اَتہِ تہِ چھُس نہٕ طریٖقَے، اَتہِ تہِ آسان ڈوٚکھ دِتھ بِہِتھ، یوٚتام اِمام صٲب کھسان، اَدٕ کھسان پَتہٕ صفہٕ سنبھالنہِ، تکبیٖر آسان گوٚمُت، اَدٕ أمِس تکبیٖر تہِ پٮ۪وان، أمِس ہیوٗ کُس چھُ سودا خسار کرن وول؟ مسجد ژاو تہِ تہٕ تکبیٖر آوسٕے نہٕ۔ وۄنۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ مسجد ژاو تہِ تہٕ تہذیٖب روٗدسٕے نہٕ، مسجد ژاو تہِ تہٕ بیٚہنُک طریٖقے نہٕ، مسجد ژاو تہِ تہٕ بوٗزِتھ درٛاوٕے نہٕ۔ وۄنۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ ساروی کھۄتہٕ ورسٹ قوم چھُ وٕنکٮ۪ن کٔشیٖرِ ہُنٛد قوم بنیومُت۔ ہر کُنہِ رنٛگہٕ۔ مجلسو رنٛگہٕ ورسٹ قوم۔ بازرو رنٛگہٕ ورسٹ قوم۔ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ رنٛگہٕ ورسٹ قوم۔ Education is the modification of behavior۔ دپان تعلیٖم ہسا گٔے چینجز اِن یور بیہیویر۔ انسان بنُن۔ مگر یہِ بی اے کٔرِتھ، ایم ایس سی کٔرِتھ چھنہٕ أمِس بوے تگان پرزناوُن۔ بی اے کٔرِتھ چھنہٕ أمِس ہمساے کوٗر تگان پرزناوُن۔ بی اے کٔرِتھ، ایم ایس سی کٔرِتھ، ایم فل کٔرِتھ، فزکس کیمسٹری پٔرِتھ چھنہٕ أمِس پتہٕے پِشاب چھا کھڑا کھڑا کرُن کِنہٕ پتھر بِہِتھ۔ أمِس چھنہٕ پتہٕے وتہِ پٮ۪ٹھ چھا کرُن کِنہٕ کُنہِ جایہِ کھٔڑِتھ چھُ کرُن۔ وۄنۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ ایسی تعلیم جو ہے، یہ فتنہ ہے۔ ایسا علم جو ہے، وہ فتنہ ہے، جس میں اخلاق نہ ہو، جس میں کردار نہ ہو، جس میں گفتار نہ ہو، جس میں پہچان نہ ہو، جس میں نہ چھوٹا پہچانا جائے، نہ بڑا پہچانا جائے۔ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ صلی اللہ علیک یا اللہ، صلی اللہ علیک۔ تلاوان اوس ٲس مٕژرٲیِتھ، دوٚپُس، "بہٕ کرٕ ہے یا محمد ناز۔" مگر کمو حرفو لیکھے تعریف نی اللہ صلی اللہ وسلم علیک یا۔ دپُس، مےٚ چھِنہٕ تِم مٲرۍ مٔنٛدۍ لفظٕے سمانی، کمو حرفو لیکھے تعریف چٲنی۔ اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ۔ سٲری کھٔسِو برونٛٹھ برونٛٹھ پہن، اورٕ چھِ لُکھ یِوان، انشاءاللہ پتہٕ کرو صف انشاءاللہ الرحمن۔ اکہِ لٹہِ ؤنِو بآوازِ بلند سٲری یا رسول اللہ۔ ؤنِو بڑِ بڑِ سٲری یا رسول اللہ۔ اللہ اکبر کبیرا۔ نبی پاکو کیا فرموو پننہِ کورِ؟ نبی پاکو کیا فرموو؟ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ نبی پاکو کیا فرموو صلی اللہ علیہ وسلم؟ تاجدارو کیا فرموو صلی اللہ علیہ وسلم؟ رو فاطمۃ بضعۃ منی، فاطمہ چھِ سانہِ کلیجُک ٹُکڑٕ۔ ؤنِو اگر نبی پاک وۄنۍ یور یِیہِ، اگر نبی پاک وۄنۍ یور، یہِ تھٲیزیو خیال، حضور چھِ قبرِ منٛز بالکل زندٕ، اور اختیار چھُ خدایَن دیُتمُت، یوٚتَتھ یژھن توٚتَتھ ہیٚکن گٔژھِتھ، مگر ییٚتٮ۪تھ یژھن توٚتَتھ ہیٚکن گٔژھِتھ پانہٕ۔ یہِ چھُکھ پنُن اختیار۔ کیٛاہ چھُکھ؟ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ نبی پاک اگر یوٚتَتھ یِن، أسۍ کیٛاہ کرو؟ ؤنِو حض، کیٛاہ کٔرِو؟ تُہۍ کیٛاہ کٔرِو سٲری؟ کیٛاہ ؤتھِو؟ استقبال کٔرِو۔ یِم چھِنہٕ أڑۍ وَننٕے۔ ؤنِو حض سٲری، کیٛاہ کٔرِو؟ دٔپِو، زُو وۄتھراووس، جان وۄتھراووس۔ بڑِ وَن، بڑِ وَن، بڑِ وَن۔ یُس یُس وۄتھرایہِ، سُہ سُہ وَن۔ دَپ، زُو وۄتھراوہوس، جان وۄتھراوہوس۔ دوٚپُن، زُو پادن وۄتھراوہوس، جان پادن وتھ۔ بڑِ وَن، بڑِ وَن، بڑِ وَن۔ زُو پادن وۄتھراوہوس، قدمن تل سر تراوہوس۔ تس حض گژھِ بیہنس وار یُن، گوٚژھ اسہِ سارنٕے، بڑِ وَن، از گوٚژھ نبی آر یُن، گوٚژھ اسہِ سارنٕے۔ نبی پاک یِوان، صدیق اکبر کھڑا گژھان، فاروق اعظم کھڑا گژھان، عثمان غنی کھڑا گژھان، یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، سورُے عالم کھڑا گژھان۔ اللہ اللہ مےٚ دِ وننہٕ، ییٚلہِ بیت المقدس تشریف نیوٗکھ، آدم تہِ گوٚو کھڑا، 1,24,000 کم و بیش پیغمبر تہِ گٔے استقبالس کھڑا رسول خدایس۔ سٲری گژھان کھڑا، مگر نبی پاک چھِ کٔمِس کھڑا گژھان؟ لگیا نبیا تاجدارا، ژٕ کٔمِس برونٛٹھ کُن استقبال کران؟ اذا دخل فاطمہ، ییٚلہِ فاطمہ ژن نبی سُنٛد گرٕ، نبی پاک کھڑا گژھان۔ یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، پنٕنۍ ژادر تہِ فاطمہس بِچھاوان۔ دپان مالیا ہیٚچھِو، ییٚلہِ کوٗر گرٕ آسہِ یِوان، استقبال ٲسۍزٮ۪س اَمہِ آیہِ کران۔ یہِ نہٕ ٲسۍ ونان بایا، ییٚلہِ بیٚنہِ حصہٕ منٛگنہِ، دپان ٲسۍزٮ۪س ییٚتہِ چھُے نہٕ مےٚ سۭتۍ تعلقٕے کینٛہہ، نیر گژھ کوٹس لڑ، نیر گژھ کوٚت چھُے گژھُن۔ ژٕ چھُکھ پانس مسلمان ونان۔ ییٚلہِ یہِ بیٚنہِ چھے حصہٕ ژھاران، امہِ پتہٕ چھُس نہٕ کلامٕے کران، امہِ پتہٕ چھُکھ نہٕ أمِس کُن وٕچھنٕے۔ ہتا اسلام ونان، بیٚنہِ دِیِو ترٛیٚیِم حصہٕ، کورِ دِیِو ترٛیٚیِم حصہٕ، مگر ژٕ چھُکھ أمِس کورِ پٮ۪ٹھ ظٲلِم جٲبِر بنان۔ مےٚ دیٖزِ معٲفی، ناراض گٔژھزٮ۪م، کانٛہہ پرواے چھُنہٕ، مےٚ گژھی نہٕ ناراض گژھُن پنُن نُنہٕ بون محمد عربی۔ وۄنۍ یہِ چھا صحیح؟ ییٚلہِ ژےٚ بیٚنہِ چھے حصہٕ منٛگان، ژٕ چھُس دپان، ییٚتہِ چھُے نہٕ وۄنۍ مےٚ سۭتۍ اَنُن۔ یہِ کُس طریٖقہٕ چھُ؟ ژٕ اوترُک تام أمۍ سٕنٛدٮ۪ن بچن اوسُکھ چاکلیٹ انان، باقٕے چیٖز انان، أمۍ موٚنگ پنُن حق۔ یہِ زن آسہِ ہا بوے، یہِ نیی نا ژےٚ حِصہٕ؟ ژٕ چھُکھ نہٕ أمِس بیٚنہِ حِصہٕ دِوان۔ گۄڈٕ بن اِنسان۔ کیٛاہ بن؟ اِنسان بن، اِنسان۔ حیوان مہ بن، جانور مہ بن، چرند مہ بن، پرند مہ بن، اِنسان بن۔ ژٕ چھُکھ دپان، یا ایھا الذین آمنوا، مولوی صٲب، تلس تقواہس پٮ۪ٹھ پرواز، تلس بُرٲیین پٮ۪ٹھ پرواز۔ یا ایھا الذین آمنوا کوٚت ووتُکھ ژٕ؟ ژٕ وَن گۄڈٕ یا ایھا الانسان۔ ژٕ چھُکھ نہٕ یا ایھا الناس منٛزٕے درٛامُت۔ یا ایھا الانسانٕچ چھَنہٕ کتھٕے، تہٕ یا ایھا الذین آمنوا واتکھ کوٚت؟ ژےٚ چھا مےٚ کُن توجہ؟ انسٲنیت تہِ چھَنہٕ اَسہِ۔ اَپُز کوٗتاہ چھِ أسۍ ونان؟ تہٕ میٛانہِ کن چھُ واللہ، ماہِ رمضانس منٛز تہِ چھا ونان؟ مےٚ چھِ ونان أڑۍ اَپُز فونس پٮ۪ٹھ۔ ممبرس چھُس نا کھسان، میٖر واعظ چھُس نا، واعظ خوان چھُس نا، امام چھُس نا۔ امامن تام چھِ جعل سٲزی لُکھ ونان، مسجدن چھِ جعل سٲزی ونان، آستانن چھِ جعل سٲزی ونان۔ ژےٚ نَے چھُے نہٕ ادبٕے۔ اگر امام چھُے، ژےٚ چھُے نہٕ امام سُنٛد تہِ ادب کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ یہِ چھا صحیح؟ أمِسٕے پٔتۍ کِنۍ چھُکھ نماز پران، پتہٕ کیٛاہ چھُکھ نٮ۪برٕ کنہِ آسان ونان؟ کُس مسلمان چھُ؟ اقتدیت بہذا الامام، امامس پتہٕ پتہٕ۔ نماز مۄکلے، امام صاحب، مےٚ پتہٕ پتہٕ۔ امام صاحب، یِتھ کٔنۍ کٔرۍزِ، امام صاحب، ہُتھ کٔنۍ کٔرۍزِ۔ اوٚتام چھُکھ أمِسٕے پتہٕ پتہٕ۔ نماز مۄکلے، وۄنۍ چھُ امامٕے پتہٕ پتہٕ۔ یہ کون سا دین آپ نے بنایا ہے؟ یہ کون سا اسلام ہے؟ یہ کون سا دین ہے؟ اسلام میں اس کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ الامام ضامن، امام ضامن ہوتا ہے۔ یوٚتام برونٛٹھ عٲلِم اوس نا وَتہِ پکان آسان، لُکھ ٲسۍ ژلان، اورٕ آو عٲلِم۔ کیٛاہ آو؟ وٕنکٮ۪ن چھِ عٲلِمس وٕچھتھٕے لُکھ ژلان۔ تہِ نہٕ کینٛہہ، اورٕ آو عٲلِم، دپان، ہے، یہِ رَٹی وۄنۍ، لاگی خبر کیٛاہ وَنو، لاگی بیٛاکھ دٔلیٖلا وَنٕنۍ۔ یِمو مولوِیو کوٚر دیٖن سخت۔ کیٛاہ چھِ ونان؟ ہے، کتھ کر حض۔ یِمو مولوِیو کوٚر دیٖن، وۄنۍ چھےٚ ہُہ موج میٛٲنۍ تہِ ونان، یۄس نہ یہِ چمچہٕ ہٮ۪تھ چھےٚ آسان کِچنس منٛز، مولوِیو کوٚر دیٖن سخت۔ مولویس آو نہٕ 15 ؤری ہٮ۪تھ دیٖن سمجھ، أمِس آو چمچہٕ نژناوان نژناوان سمجھ۔ أمِسٕے گژھِ دَپُن، محترمہ، ژٕ وَن تیٚلہِ کُس چھُ سہل دیٖن، ژٕ ہیٚچھناو اَسہِ۔ ییٚلہِ یِمن بچن کُن چھُس نا نظر ترٛاوان، أمِس سمیٖر صٲبس کُن، 6 ؤری دِتِن بِچٲرۍ دارالعلومس منٛز۔ تَتہِ اوس مرژٕوانٛگن کھٮ۪وان، کینٛہہ تام کھٮ۪وان۔ پتہٕ ییٚلہِ یِمٕے جوان چھِ ونان، دپان، نہ حض، کمہِ انداز؟ علمس کۄس قدرٕے چھِ؟ دیٖنس کۄس قدرٕے چھِ؟ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ دِل چھُ پھٕٹان۔ دِل چھُ، واریاہ امامو سٕنٛدۍ امامت ترٲیِتھ، تِم چھِ وٕنکٮ۪ن بزنس کران۔ دپان، ییٚلہِ لُکھ زینن، أسۍ کیٛازِ زینو نہٕ؟ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ یہِ چھُ اکھ پہلو۔ ژےٚ چھی ساسہٕ بٔدۍ پہلو یِتھی۔ ییٚلہِ بیٚنہِ سۭتۍ وٕچھو، بیٚنہِ سۭتۍ نہٕ تعلقٕے ٹھیٖک۔ ییٚلہِ ماجہِ سۭتۍ وٕچھو، ماجہِ سۭتۍ نہٕ تعلقٕے ژےٚ ٹھیٖک۔ ژٕ نہٕ نیٚچوُے ٹھیٖک۔ ییٚلہِ خاندارنہِ سۭتۍ وٕچھو، ژٕ نہٕ خاندارٕے ٹھیٖک۔ ییٚلہِ ہمسایس سۭتۍ وٕچھو، ژٕ نہٕ ہمسایی ٹھیٖک۔ ژےٚ چھا مےٚ کُن توجہ؟ انسان بن۔ توے قرآن کران بیان، ژٕ نہ چھُکھ وننُے، یا ایھا الانسان۔ انسانیت کر حٲصِل، احترام کر حٲصِل، اکھ أکۍ سُنٛد ادب کر۔ اگر بچہِ مسجد منٛز یی، کیٛاہ چھُس ونان؟ ہے، کٔڑِو نہ حض نٮ۪بر، أمۍ لوگ شور۔ ژٕ چھُکھ وُنہِ أتھۍ منٛز۔ نبی پاکو فرمو صلی اللہ علیہ وسلم، پنٕنۍ بچہِ ییٚلہِ تُہۍ تیار گژھنو، باوٕرۍ گژھنو، یِم أنۍہوکھ۔ اگر نہٕ یِن، کورٕ تھٲیِو ہیوٚر کُن، پتہٕ دٔپِوُکھ، مسجد یِیِو، نماز پٔرِو، بچپنس منٛز کٔرِو خیال۔ ترکی منٛز چھِ مسجد منٛز پٔتۍ کِنۍ یِوان تھاونہٕ گِنٛدن تماشہٕ۔ کیٛاہ یِوان تھاونہٕ؟ تاکہِ بچہِ یِن، تِم گِنٛدن، نمٲزۍ پرن نماز۔ کیٛاہ پرن؟ چھُکھ نمازِ یِوان، اتی بچس آسان ہٲبتھ کران۔ سُہ چھُ دپان، خدایا، نماز گزار چھا یِتھۍ آسان بہٕ نَے مسجدِ؟ یِم چھا نماز گزار یی آسان؟ ہے، مےٚ، واللہ پوٚز ؤنۍ زِ، یہِ چھا صحیح؟ ژےٚ چھُے نہٕ مسجدِ منٛز تہِ تگان نماز تہِ پرٕنۍ۔ ترٛاو تہٕ ہُم، وۄنۍ یُس ژٕ ییٚتٮ۪تھ موجود چھُکھ، کم از کم چھُنہ یہِ اکھ گروپ، یُس زن کم از کم دینس سۭتۍ ریلیٹ، یُس زن کُنہِ جایہِ بوزان چھُ، اجتماع چھُ، واتان چھُ، یا نماز پران چھِ، مگر ژٕ چھُکھ تیوٗتاہ بگڑیومُت یتھ نہٕ شمارٕے۔ وۄنۍ چھُ اللہ تعالیٰ بیان کران۔ کیٛاہ چھُ ونان؟ پڑھ باواز بلند، اگر مسلمان چھُکھ، انشاءاللہ، الحمدللہ۔ پڑھ باواز بلند، اعوذ باللہ۔ باواز بلند، بسم اللہ الرحمن، یا ایھا الذین آمنوا۔ مےٚ ما ووٚن واقعہ؟ مےٚ ما ؤنۍ داستان؟ بہٕ چھُس قرآنس تشریح کران۔ یا ایھا الذین آمنوا، وۄنۍ چھُ خدا دپان، ناسو منٛز درٛاو مخلوقات انسان۔ انسانو منٛز چھُ ساروی کھۄتہٕ تھوٚد مخلوقات، سُہ گوٚو ایمان وٲلۍ۔ وۄنۍ چھُے ژےٚ ونان، یا ایھا الذین، اے ایمان والیا، اے ایمان وول کیا؟ فرمو نبی پاکو صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت انس بن مالک روایت کر، مسلم شریف حدیث، فرموکھ، الایمان بضع و سبعون شعبہ۔ دوٚپُکھ، ایمان چھُ زن تہِ کُل، زن تہِ درخت حض۔ زن تہِ چھُ کُلۍ ہنا، ایمان چھُ زن تہِ درخت، کُلۍ ہنا۔ دپان، أتھۍ کُلِس چھِ 72 لنجہِ۔ فافضلها قول لا الہ الا اللہ۔ بڑِ پڑھ لا الہ۔ دپان، اتھ کُلِس چھِ بٔڑ لٔنڈ، سۄ بٔڑ لٔنڈ کیٛاہ چھس؟ سۄ بٔڑ لٔنڈ چھِ پڑُن باواز بلند دِلہٕ سان لا الہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بیٚیِس حدیثس منٛز، یُس پرِ لا الہ، ترمذی شریفُک حدیث، قیامتٕکۍ دۄہ یی اکھ شخص کھڑا کرنہٕ، أمِس آسن 99 دفتر بٔرِتھ گۄناہو سۭتۍ۔ کۭتیاہ؟ وۄنۍ کۄس نیکی چھس؟ اکُے دفتر آسہِ نیکی ہُنٛد، 99 کیٛاہ چھِ؟ دپان، ییٚلہِ یہِ اننہٕ یی، ییٚلہِ أمِس حساب لگہِ، 99 دفتر، أمۍ آسن گۄنہٕے یوت کٔرمٕتۍ۔ دپان، أمِس یی کُس تامتھ پرچہِ تراونہٕ میزانس منٛز، یِم 99 دفتر، یِم 99 دفتر کھسن ہیوٚر، یہِ پرچہِ وسہِ بۄن، تٔمۍ سٕنٛز عملہٕ گژھن بٲری۔ ٹاٹھہِ نبی، أمۍ کیٛاہ آسہِ کوٚرمُت؟ دپان، أمۍ آسہِ دِلہٕ سان، شوقہٕ سان پوٚرمُت لا الہ۔ اللہ، پڑھ ژٕ تہِ شوقہٕ سان، باواز بلند لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ دپ، یوٗت سان چھُ اَسہِ حٲصِل گوٚمُت۔ دپان، ییٚلہِ بندٕ چھُ پران، کیٛاہ؟ لا الہ۔ ییٚلہِ بندٕ چھُ یہِ پران لا الہ الا اللہ، دپان عرشس پٮ۪ٹھ چھُ کُلۍ ہنا، یِہوٚے کُل چھُ لاگان نژُن، گڑا دٔچھُن، گڑا کھووُر، گڑا دٔچھُن، گڑا پتھ، گڑا برونٛٹھ۔ پروردگار چھُس دپان، اے کُلیا، ژٕ کیازِ لاگان نژُن؟ اے کُلیا، ژٕ کیازِ لاگان وَدُن؟ اے کُلیا، ژٕ کیازِ لاگان نَژُن؟ ژےٚ کیٛاہ دٔلیٖل چھے؟ ژےٚ کیٛاہ وجہ چھُے؟ دَپان دُنیاہَس منٛز پوٚر کٔمۍ تام لا الہ۔ پٔرِو میٛانیو بایو باوازِ بُلند لا الہ۔ أمۍ پوٚر لا الہ الا اللہ۔ اے میرے رب، میرے پروردگار، یوٚت تامَتھ نہٕ أمِس پَرَن وٲلِس بخشکھ، توٚت تام رُکَے نہٕ بہٕ کینٛہہ، یا اللہ۔ دَپان، اللہ تعالیٰ چھُ أمِس کران مغفرت۔ کیٛاہ چھُس کران؟ وٕچھِو سٲری، کٔرِو صفا۔ صلی اللہ علیک یا رسول۔